Kitabu cha Amosi, muriyangoni wa 4. Israeli inakosa kumuyira Bwana. Sirikizani ujumbe henu ya ng'ombe za Bashani, mukalao murima wa Samaria. Munaonera akiya na kuwakelesira atsowi, munaambira alumenu, "H'aya reheni funwe." Bwana Mulungu waap'a kahi za uriwe kukala, "Lolani siku zinadza, mundihouswa na zhuma zha ngot'o, na mandiosala mauswe na viloo." Bwana anaamba, "Mundahenda kumbola na tunduni, mwanamuche mwenga mbere, mwanamuche mwenga nyuma, nanwi mundatsufwa upande wa Harimoni. Ndzoni Betheli, mudze muhende makosa. Fikani na Giligali nako, mukahende makosa zaidhi. Rehani sadaka zenu kila madzacha, na mafungu genu ga 10, kila bada ya siku t'ahu." Bwana Mulungu anaamba, "Kaocheni sadaka za muvera ya vit'u zha kwangizwa ts'ats'u. Tangazeni sadaka mumbozazo kwa kuhendza enye, na muatangazire at'u ili mamanye zho mundizhoomboza, mana vizho ndo vimufwahazho henu Israeli." Bwana anaamba, "Mimi mwenye namurehera ndzala bomu kahi za midzi yenu yosi, na nikimuhenda mukose chakurya kahi za kila mudzi wenu, ela hatha hamwenga na vizho k'amuniuyirire bule." Bwana anaamba, "Kidza nazulia mvula musiipate wakathi irihokala isere miezi 3 muvune. Nikireha mvula kahi za mudzi mumwenga, na nisirehe mvula kahi za mudzi mungine. Sehemu mwenga yapata mvula na sehemu nyingine iriyo k'aipatire mvula ikiuma. At'u a midzi miri hedu mihahu mashuka-shuka kwenda mala madzi ga kunwa kahi za mudzi mungine, na k'amapatire ga kuwathosha. Ela hatha hamwenga na vizho, k'amuniuyirire bule." Vizho ndo aambazho Bwana. "Nami namupiga na p'eho ya kufuizha na choza. Kidza nikireha kw'eth'eth'e makirya minda yenu na mizabibu yenu, na mitini yenu na mizeituni yenu. Ela hatha hamwenga na vizho, k'amuniuyirire bule." Vizho ndo aambazho Bwana. Bwana anaamba, "Namurehera makongo dza gago rigoapigira Misiri. Athana enu nikialaga kwa mushu, na farasi enu munikiahala mateka. Nikihenda muruke wa k'ambi zenu wangire pulani mwenu, ela hatha hamwenga na vizho, k'amuniuyirire bule." Bwana anaamba, "Naanonga-nonga angine enu, here nirichononga-nonga midzi ya Sodoma na Gomora. Ninwi muriothia mwakala here kinga kidzichombozwa mohoni, ela hatha hamwenga na vizho, k'amuniuyirire bule. Kwa vizho, vivi ndizho nirizhomuhendera henu Israeli, na kwa kukala nindamuhendera vivi, h'aya, dzithayarisheni kuonana na Mulungu wenu, henu Israeli." Kwani lolani, iye ariyetengeza mirima na kuumba lup'eho na agunulaye maazoge kwa mwanadamu, iye agahendaye madzacha gakakala kiza, na kuzhoga-zhoga virere zha mirima haha dhuniani, dzinare ni Bwana, Mulungu wa majeshi.